یا اللہ، روی نِش دیٖزِ نجات۔ یا اللہ، زِ شرِ شیطان دیٖزِ نجات۔ یا اللہ، زِ وسوسہٕ شیطان دیٖزِ نجات۔ یا اللہ، سٲنۍ دِل کر حض صاف از غلاظتِ شیطان۔ یا اللہ، سٲنۍ دِل کر حض منور پننہِ نوٗرٕ سۭتۍ۔ یا اللہ، سٲنۍ دِل کر حض منور پننہِ معرفت کہِ نوٗرٕ سۭتۍ۔ یا اللہ، أسۍ حض چھِ یہِ ہلم دٲرِتھ آمٕتۍ۔ یا اللہ، أسۍ حض چھِ یہِ ہلم دٲرِتھ آمٕتۍ۔ یا اللہ، أسۍ حض چھِ یہِ ہلم دٲرِتھ آمٕتۍ۔ یا اللہ، وسیٖلہٕ اوٚنُے 1,24,000 پیغمبران، وسیٖلہٕ اوٚنُے 30 سپارے قرآن، وسیٖلہٕ اوٚنُے پیغمبرِ ٲخر زمان۔ یا اللہ، وسیٖلہٕ اوٚنُے حضرت حسن، حضرت حسین، شہدائے کربلا، خدیجۃ الکبریٰ، فاطمۃ الزہرا، چار یار با صفا۔ یا اللہ، از کر تہٕ سٲنۍ حاجات روا۔ یا اللہ، سٲنۍ حاجات روا۔ یا اللہ، از حض چھِ أسۍ أمِس بٔڑِس بُزرگہٕ سٕنٛزِ ڈیرِ تل آمٕتۍ۔ یا اللہ، أسۍ حض چھِ أمۍ سٕنٛزِ ڈیرِ تل آمٕتۍ۔ أمۍ سٕنٛز عظمت، أمۍ سُنٛد بجر اوٚنُے وسیٖلہٕ۔ یا اللہ، أمۍ سٕنٛدِ عظمت، أمۍ سٕنٛدِ بجرٕ کر تہٕ از سٲنۍ حاجات روا، سانٮ۪ن دادٮ۪ن دوا، سانٮ۪ن دادٮ۪ن دوا، سانٮ۪ن مرضن شفا، سانٮ۪ن مرضن شفا۔ یا اللہ، سون قرض کر حض ادا۔ یا اللہ، سون قرض کر حض ادا۔ یا اللہ، سٲنۍ حاجات روا۔ یا اللہ، سٲنۍ حاجات روا۔ یا اللہ، سٲنۍ حاجات روا۔ یا اللہ، أسۍ حض چھِ ہلم دٲرِتھ آمٕتۍ۔ یا اللہ، از کر تہٕ سٲنۍ بٔڑۍ گۄناہ معاف، از کر تہٕ سٲنۍ لۄکٕٹۍ گۄناہ معاف، از کر تہٕ سٲنۍ سہو معاف، از کر تہٕ سٲنۍ خطا معاف، از کر تہٕ سانہِ لغزش معاف۔ یا اللہ، از بر تہٕ سون ہلم پننیو عفو کیو خزانو سۭتۍ۔ یا اللہ، از بر تہٕ سون ہلم پننیو مغفرت کیو خزانو سۭتۍ۔ یا اللہ، از بر سون ہلم پننیو مغفرت کیو خزانو سۭتۍ۔ یا اللہ، از بر سون ہلم پننیو نوٗر کیو خزانو سۭتۍ، پننیو معرفت کہِ نوٗر کیو خزانو سۭتۍ۔ یا اللہ، یا اللہ، یہِ کینٛژھا أسۍ منٛگان چھِ، تہِ تھاو تہٕ قبوٗل۔ یہِ نہٕ اَسہِ منٛگُن چھِ تگان، پننہِ قُدرت کہِ پاسہٕ تھاو تہٕ منٛگنَے قبوٗل۔ غریبم یا رسول الله، غریبم، ندارم در جهان جز تو حبیبم۔ غریبم یا رسول الله، غریبم، ندارم در جهان جز تو حبیبم. مرض دارم که عصیان لا دوایی، مرض دارم که عصیان لا دوایی، مگر الطاف تو باشد طبیبم. برین نازم که هستم امتی تو، برین نازم که هستم امتی تو، گناهکارم ولیکن خوش نصیبم. گناهکارم ولیکن خوش نصیبم. اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة، واصرف عنا شر الدنيا وشر يوم الآخرة. يا إله الأولين والآخرين، يا ذا الجلال والإكرام، رب اغفر وارحم، أنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ناظرین، أزکِس یَتھ مُلاقاتَس منٛز آے أسۍ پہلدج شریٖف۔ ییٚتہِ چھِ بُزرگ، یِمَن زَن ناو چھُ پیٖر عبدالمجیٖد، یِمَن ہُنٛد زِیارت شریٖف ییٚتٮ۪تھ زَن تُہۍ وُچھان چھِو۔ تہٕ از چھُ یِہُنٛد عُرسہِ مُبارک پاک یِوان ییٚتہِ مَناونہٕ۔ أتھۍ سِلسِلس منٛز یژھو أسۍ زانٕنۍ یِمن بُزرگن نِش یِمن ہٕنٛدۍ سوانح، یِم ترٛاوَن أہٕنٛز حالاتِ زِندگی پٮ۪ٹھ روشنی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہِ چھُ ییٚتنَس صوفی بُزرگ اکھ، أمِس چھُ ناو پیٖر عبدالمجیٖد صٲب، ییٚمہِ سُنٛد آبٲیی وطن ڈنگی وچھا رفیع آباد، ڈِسٹرکٹ بارہمولہس منٛز۔ أمۍ چھُ جنم نیومُت ڈینگی وچاہس منٛز، تہٕ اتہِ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ روٗدمُت اَتھ راہِ سلوٗک ژھانٛڈنہٕ خٲطرٕ۔ تہٕ یہِ چھُ پنجابس منٛز اوسمُت واریاہس ٹایمس۔ أمۍ سٕنٛز سوانحی ہٮ۪کو نہٕ بیان کٔرِتھ کینٛہہ، کیٛازِ یہِ چھُ واریاہ تھدِ شانُک۔ أمِس ٲسۍ ونان أڑۍ فقیٖر دوگُن سلطان۔ کیٛاہ ٲسۍ ونان؟ دوگُن سلطان ٲسۍ أمِس ونان، کہِ أڑۍ ٲسۍ ونان أمِس مجید خداے۔ أمۍ سٕنٛز سوانحی کما حقہُ ہٮ۪کو أسۍ أمۍ سُنٛد تھوڑا بہت کٔرِتھ بیان۔ البتہ یہِ اَسہِ بوٗزمُت، اَسہِ چھُ أکِس بُزرگس نِش بوٗزمُت۔ تٔمۍ بُزرگن چھِ پنٕنۍ دٔلیٖل ؤنمٕژ، مےٚ ہسا اوس پِتٕر پاکستانس منٛز، مےٚ اوس واریاہ شوق بہٕ گژھٕ ہا تٔمِس پننِس پِترس نِش۔ تِمن دۄہن اوس پٮ۪وان پاسپورٹ بناوُن، تٔمۍ چھِ واریاہ جدوجہد کٔرمٕژ۔ البتہ ماجہِ چھُ تٔمِس پیٖر اوسمُت حضرت پیٖر مجید صٲب رحمتہ اللہ علیہ۔ تٔمِس چھُ مول اوسمُت گژھان حضرت شاہ ولی صٲب درٛگمُلا، یُس وٕنکیٚنَس چھُ آسوٗد۔ تہٕ تٔمِس چھُ مٲج ناراض ٲسمٕژ اَتھ۔ اَسہِ چھُ تٔمِس نِش بوٗزمُت کہِ پَتہٕ ہسا آیہِ سُہ موج یور أمِس پیٖرِ کٲملَس نِش۔ بہٕ نہ سا ہیوٚکُس نہٕ پَتہٕ، مےٚ ہسا گوٚو پاسپورٹٕے رَد۔ بہٕ نہ سا ہیوٚکُس نہٕ پَتہٕ تور گٔژھِتھ کینٛہہ۔ البتہ مےٚ ہسا ووٚن نانۍ ناو اورٕ یور، واریاہ زیادتی کٔر مےٚ، حضرت پیٖر مجید صٲبنہِ ناو ووٚنُم۔ پَتہٕ چھُ تٔمۍ سُنٛد وَنُن، مےٚ ہسا آو یہِ، ژیٖرۍ ہسا ترٛوپرو مےٚ کمرٕ، مےٚ ہسا کوٚر دارِ دروازٕ بنٛد۔ یہِ ہسا آو مےٚ تَتَتھ، دوٚپُن، "ژٕ کیٛازِ چھُکھ گوٚبرا، ژٕ کیٛازِ چھُکھ تیز گوٚمُت؟" مےٚ حظ اوس یِتھ پٲٹھۍ شوق۔ تہٕ میٛانہِ مٲج حظ آیہِ تور۔ تہٕ دوٚپنس، "پرواے چھُنہٕ کینٛہہ، کھٔسِو تُہۍ یتھ جایہِ نمازِ پٮ۪ٹھ۔" یہِ چھُ حضرت پیٖر عبدالمجید صٲب رحمتہ اللہ علیہ صٲبُن کرامات۔ تہٕ بس دوٚپُن، "أچھ کٔرِو بنٛد۔" مےٚ کرِ أچھ بنٛد، بہٕ پیوس وٲتِتھ۔ دوٚپُن، "مٕژرٲیِو أچھ۔" بہٕ اوسُس پاکستان ووتمُت۔ کوٚت اوس ووتمُت؟ پاکستان۔ تٔمۍ سُنٛد وَنُن چھُ، تہٕ بہٕ حظ اوسُس تَتہِ تقریٖباً رٮ۪تھ علاوٕ اوسُس بہٕ کینٛہہ دۄہ پاکستانَس منٛز، پنٛنِس پِترَس سۭتۍ ووٚتھمُت بیوٗٹھمُت چھُس بہٕ واریاہَن جایَن۔ تَتہِ ہسا وُچھ مےٚ پَنُن پِتٕر، رِشتہٕ وُچھُم، تٔمِس کَپٲرۍ ٲس فیملی، سٲرسٕے ہسا پوٚکُس بہٕ ڈۄڈَس رٮ۪تَس کم سے کم۔ کۭتِس کالَس؟ ڈۄڈَس رٮ۪تَس۔ مگر ڈۄڈِ رٮ۪تۍ بعد ہسا اوس مےٚ أمۍ ووٚنمُت، "گوٚبرا، ییٚلہِ ژےٚ بیٚیہِ ماجہِ ہُنٛد پھیری، ژےٚ یی پننہِ جایہِ شوق، بہٕ گژھٕ ہا بیٚیہِ کٔشیٖرِ، ژٕ ہسا کٔرۍ زِ مےٚ یاد۔" سُہ جاے نماز ہسا ٲس مےٚ تھٲومٕژ ژوٗرِ، "ژٕ ہسا کٔرۍ زِ أتھۍ پٮ۪ٹھ مےٚ یاد۔" ڈۄڈِ رٮ۪تۍ بعد ہسا پیوٚو مےٚ بیٚیہِ یہِ راتلہِ اَتَتھ وٲتِتھ، کیٛاہ دٔلیٖل چھُ؟ بہٕ ہسا آس پتہٕ أمِس نِش، مےٚ ہسا ووٚن أمۍ، "تُہۍ چشمہٕ کٔرِو بنٛد۔" بہٕ ہسا ووتُس، بہٕ ہسا بیٚیہِ پننِس بسترس منٛز ییٚتَتھ بہٕ اوسُس۔ یہِ چھَنہٕ لۄکٕٹ کرامات کینٛہہ، یہِ چھُ حضرت پیٖر مجید صٲب رحمتہ اللہ علیہ، ییٚمِس أسۍ چھِ وَنان دوگُن سلطان۔ کیٛاہ چھِس وَنان؟ یہِ ڈیٚنگۍ وَچُک روزَن وول، وٕنکٮ۪ن چھُ یَتھ پالدَچ شریٖفَس منٛز یہِ آسوٗد۔ کَتہِ؟ پالدَچ شریٖف، یُس ہندوارِ پٮ۪ٹھ تقریٖباً 13 کِلومیٖٹر چھُ دوٗر۔ تہٕ باقٕے ییٚمِس اورٕ أمۍ سُنٛد پیٖرِ کٲمِل چھُ، یہِ چھُ زیٖٹھ، ییٚلہِ أسۍ سوانحی کَرو بیان، یہِ چھُ زیوٗٹھ تیٚلہِ ٹایم دیُن، وُچھو اِنشاء اللہ رحمان کانٛہہ وقتہ آسہِ۔ البتہ ییٚمۍ سُنٛد پیٖرِ کٲمِل چھُ لَس صٲبہِ تٔکی، یُس ڈیٚنگۍ وَچَس منٛز چھُ، ییٚتِس لنگیٹس منٛز چھُ وٕنکیٚنس تٔمۍ سُنٛد سُہ مدفوٗن۔ لَس صٲبہِ تٔکی، یُس ہسا تٔکیس، تٔکی لنگیٹ ونان چھُ تتھ جایہِ، یُس تتھ جایہِ چھُ، سُہ اوس أمِس رہبر۔ تہٕ یہِ کُس لٲن چھُ؟ یہِ چھُ لٲن 14 سلسلو پیٚٹھۍ، أمۍ سٕنٛز لٲن۔ یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھِ 14 سلسلو پیٚٹھۍ؟ یہِ چھُ حضرت اویس قرنی، یہِ چھُ یِمو فرمومُت، أسۍ ہسا چھُ ڈایریکٹ 14 سلسلو پیٚٹھۍ۔ تہٕ لہذا چھُ یہِ، أمۍ چھُ دعوت دِژمٕژ راہِ سلوٗکٕچ، یہِ چھُ اَتھ وَتہِ پوٚکمُت، أمۍ چھِ سٲرٕے زندگی صرف کٔرمٕژ أمِس رضایہِ حضرت اللہ ژھانٛڈنَس پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ روٗد مسلہٕ، وٕنکٮ۪ن چھُ نۄمَن جایَن وَنان، یِمَن جایَن مہ سا گٔژھِو، یہِ ہسا چھُ شرک تہٕ بدعت۔ اَسہِ چھُ پٔتمہِ لَٹہِ تہِ، اَسہِ چھُ واریاہَن جایَن کوٚرمُت بیان، البتہ اَسہِ یہِ چھُ، تہِ چھُ أمۍ سُنٛدُے چھُ۔ تہٕ اَکھ گوٚو تقدس، بیٛاکھ گوٚو مُقدس۔ یِم جایہِ چھُ، یِم چھِ مُقدس جایہِ، یِمَن چھُ احترام کَرُن۔ تہِ کیٛاہ گوٚو؟ صُبحس مانیو نہٕ کانٛہہ عٲلِم کینٛہہ۔ عٲلمَس گژھِ وَنُن مُقدس تہٕ تقدس۔ تقدس چھُ دِوان رب العزت۔ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اِنَّکَ عَلیٰ کُلِّ شَیْءٍ قدیٖر۔ خۄداے تعالیٰ چھُ قرآن پاکَس منٛز وَنان، یَس بہٕ عزت دِمہٕ، تَس نہ سا نِیہِ نہٕ کانٛہہ، یَس بہٕ دِمہٕ نہٕ، تَس دِیہِ نہٕ کانٛہہ۔ پَتہٕ دیُت یِمَن خۄداے تعالیٰ ہَن تقدس۔ کیٛاہ دیُتنَکھ؟ تقدس۔ یَتھ جایہِ یِم بیٖٹھۍ، تَتھ جایہِ وَنو مُقدس جاے۔ یہِ گژھِ یِمَن عٲلمَن، أزکٮ۪ن یِمَن خام چھُنہ عٲلِم کِتاب پَرِمٕژ، وٕنکٮ۪ن چھُ نیاے کِتابَن منٛز، وٕنکٮ۪ن چھُنہٕ سُہ پرٛون یَکسان۔ محبت چھُ مۄکلیومُت۔ محبت چھُ مۄکلیومُت، نِم ٲسۍ دِوان یَکسانٕچ دعوت۔ یِمَن دۄہَن نِم ٲسۍ نہٕ کٲنٛسہِ بُزرگَس وَنان، یہِ چھُ لۄکُٹ، بہٕ چھُس بوٚڑ۔ یی فرماو أسۍ رسول اللہ رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ عربہٕ کِس مُسلمانَس اگر تکلیٖف آسہِ، عجمُک مُسلمان گژھِ محسوٗس کَرُن۔ ییٚلہِ گژھن وٕنکٮ۪نَس اگر مٲلِس لٔڑکہٕ ژور، بَچہِ ژور آسنَس، ژورَن جمٲژَن سۭتۍ گژھنَس 5 وٕہٕرۍ بعد آسہِ نہٕ تٔمِس تیُتھ کَلہٕ گیور لاریومُت زانٛہہ، یُتھ تِم لارٕ وَنَس۔ اَکھ تہِ آسٮ۪س وَنان حدیٖث، بیٛاکھ تہِ آسٮ۪س وَنان حدیٖث، بیٛاکھ تہِ آسٮ۪س حدیٖث وَنان۔ گوٚو کہِ تِہٕنٛدِس مٲلِس تِمَن ٲس، تِم ٲسۍ سوٗزمٕتۍ تِم دیٖن ہیٚچھناونہٕ خٲطرٕ، تِم چھِ نیاے ہیٚچھنٲومٕتۍ۔ یہِ چھُنہ پوٚز؟ پَتہٕ روٗد مُقدس کِتھ پٲٹھۍ وَنو یَتھ؟ کانٛہہ ما وَنٮ۪س صُبحَس مُقدس کِتھ پٲٹھۍ، کیٛازِ چھِ یِم گژھان؟ یہِ چھُ لایِو چَلان شاید مُقدس، مگر یِمَن چھُ پٔتمہِ لَٹہِ تہِ اَسہِ ووٚنمُت، ییٚلہِ علم ہیٚچھُن چھُ، یَپٲری یِیِو۔ کِتابَن منٛز چھُ شیطان وٕنکٮ۪ن ژامُت۔ یِمن جاین کتہِ چھِ تگان اَسہِ یُن؟ اَسہِ چھُنہٕ تگان یِمن جاین یُن۔ یِمن جاین چھُ وٕنکیٚنس، ییٚلہِ تہِ یِم پرٛٲنۍ یِم سٲنۍ ٲسۍ، یِمن اوس تگان سُہ یُن یِمن جاین۔ پتہٕ روٗد مُقدس جاے، مُقدس جاے کِتھ پٲٹھۍ چھُ؟ تہٕ یِمن گژھِ وَنُن، خانہ کعبس نیٚبرٕ کنہِ چھُ، خانہ کعبس نیٚبرٕ کنہِ چھُ مقامِ ابراہیم۔ مقامِ ابراہیم، یتھ ونان چھُ نماز 2 رکٲژ، اگر تتہِ پرکھ نہٕ کِہیٖنۍ، حاجی یی نہٕ کِہیٖنۍ، تتہِ کوٚت چھُکھ نماز پران؟ تتہِ چھے کٔنی یٲژ۔ یِمن متعلق چھُ قرآنِ پاکس منٛز ونان خۄداے تعالیٰ، مومِن سُہ چھُنہٕ مران، مومِن چھُنہٕ مران کینٛہہ۔ آ، أزکہِ انسانا، ژےٚ کٔمۍ ڈٲلۍ نے کٔڑۍ؟ ژٕ کیٛازِ گوٚو گمراہ؟ ژٕ وٕچھ تو، یِمن جاین حظ چھِ شیر یِوان۔ کُس یِوان؟ شیر۔ شیر چھُنہ یِوان؟ پالدٕ شریٖفس منٛز حظ چھِ شیر یِوان۔ بہٕ حظ چھُس یِوان گژھان یور، مےٚ چھِ پتہ یور چھِ شیر یِوان۔ شیرِ ببہٕ، یُس حظ جنگلُک شیر چھُ آسان، ژٕ حظ چھُکھ نا، أکِس حیوانس چھُ سمجھ آمُت، مےٚ نیرِ اتہِ حاجت، ژےٚ کیٛاہ گٔے؟ ژٕ کَمہِ کِتابہِ ڈولنَکھ؟ سُہ کیٛازِ نہٕ گژھان کٲنٛسہِ کُلتُر صٲبنِس آنٛگنَس منٛز، کٲنٛسہِ مولوی صٲبنِس بٔڑِس، یَس کُلتُر صٲب بوٚڑ صٲب مُفتی صٲب وَنان چھُ، سُہ کیٛازِ نہٕ تیٚلہِ تٔمۍ سٕنٛدِس آنٛگنَس منٛز کَران؟ لہذا چھِ أسۍ تھوڑا بہت ہٮ۪س دِوان، ہٮ۪س چھِ دِوان کہِ یِم جایہِ چھِ، یِم چھِ مُقدس جایہِ۔ کیٛاہ چھُ؟ بُزرگانِ دیٖن سٲری مُقدس۔ بُزرگانِ دیٖن، یِم چھِ، یِمَن جایَن کٔرِو احترام۔ کیٛاہ کٔرِو؟ یِمَن گژھِ نہٕ سانہِ سۭتۍ کینٛہہ، اگر أسۍ نہٕ یِمَن کینٛہہ کَرو۔ یِمَن چھُ یہِ مقبرٕ بَنٲیِتھ، یہِ چھِ سٲنۍ شوٗب، یِمَن آسہِ نہٕ کینٛہہ، یِمَن چھُنہٕ، یِمو چھُ پَنُن، یِمن چھُ اللہ تعالیٰ ہن کٔرمٕژ پنٕنۍ یٲری، یِمو چھُ صرف کٔرمٕژ زندگی۔ یِمن آسہِ نہٕ، چھُنہٕ سانہِ، مگر یہِ چھُ سٲنۍ شوٗب۔ یِمن جاین وٲتِو، یِمن جاین وٲتِو۔ لہذا چھُ اَسہِ ییٚمِس حضرتِ پیٖر مجیٖد صٲب کہِ بَڑِ چھُنہ کَتھ کران، موقعے چھُنہٕ ییٚتہِ بَڑِ کرنَس۔ کیٛازِ ییٚمِس چھُ وَنان دوٚگُن سُلطان، ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ ہستی، أمۍ چھُ کٲج ناگَس منٛز کوٚڑمُت چِلہٕ۔ یَس اَمہِ علاوٕ کینٛہہ أمۍ سُنٛد زانُن آسہِ، سُہ ییٖزیو مےٚ نِش۔ عبدالمجیٖد نجار، مہراج گُنڈ چھُس بہٕ روزان رفیع آباد۔ کَتہِ؟ کیٛازِ سوانح چھُ کٔرمٕژ أمۍ سُنٛد اَکہِ دۄہ جمع أکۍ۔ تٔمِس اوس ناو غلام رسوٗل لیکچرار۔ کیٛاہ اوس؟ 6 ریٚتۍ تہِ درٛاو اَڑلیُکُے۔ 6 رٮ۪تَن اوس ہٮ۪تھٕے لیکھان۔ 6 ریٚتۍ درٛاو اَڑلیُکُے۔ وٕنکٮ۪ن چھُ تٔمِس لٔڑکہٕ، شاید چھُ تٔمِس ناو شبیٖر احمد، سُہ چھُ لیکچرار وٕنکٮ۪ن۔ تٔمِس نِش گٔیاس بہٕ پَتہٕ، کیٛاہ ووٚن تٔمِس؟ چھُ مٲلۍ ووٚنمُت، یہِ حظ یِن کٲنٛسے، یہِ روزِ ادوٗرے۔ لہذا ہٮ۪کو نہٕ سوانح ییٚمۍ سُنٛد بیان کٔرِتھ۔ اگر وۄنۍ کینٛہہ کما پیٖشی یَتھ منٛز روٗدمُت آسہِ، بہٕ ہٮ۪کہٕ تَمیُک ؤنِتھ تھوڑا بہت، کما ہٮ۪کو، ییٖژاہ اَسہِ أمۍ سٕنٛز زان چھُ۔ تہٕ باقٕے خۄداے تعالیٰ کٔرِنو یٲری سارنٕے، یِم یِمَن دربارَن منٛز یِوان چھُ، یِمَن چھُ خۄدا پانہٕ سۭتۍ، رسوٗلِ رحمت صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ رب العالمین نِش گژھُن آسیو، محمد صٲبَس کٔنۍ گژھِ گژھُن۔ کَپٲرۍ گژھِ گژھُن؟ ڈایریکٹ چھُنہٕ، ڈایریکٹ، یہِ چھُ ذٔریعہٕ یہِ دُنیا، یِم چھِ وَنان ڈایریکٹ، ڈایریکٹ چھُنہٕ۔ محمد صٲبَس کٔنۍ گٔژھِو، یَس محمد صٲب گژھِ، لَگیو اَتھِ، تَس لٔگیو نانہِ سۭتۍ نمک، تٔمِس، یَپٲرۍ تٔمِس گوٚو خۄدا۔ بُزرگانِ دیٖن کٔنۍ گٔژھِو، اَپٲرۍ گٔژھِو، اَتہِ لٔگیو پَتہ اَصٕل کیٛاہ چھُ تہٕ خراب کیٛاہ چھُ۔ تہٕ پروردگار کٔرِن اَسہِ یَتھ، یُس یہِ محفل چھُ وٕنکیٚنَس، ییٚمہِ سۭتۍ یَتھ، ییٚمیُک ساے تھٲیِن اَسہِ، رب العالمین تھٲیِن اَسہِ بُزرگانِ دیٖن ہُنٛد ساے، ؤلی خۄدایَن ہُنٛد ساے۔ خۄداے تعالیٰ تُلِن اَسہِ پگاہ یِمنٕے سۭتۍ، یَس یہِ حاجت تَس تہِ رَوا، سٲنۍ غم دفع، پریشٲنی دوٗر، پروردگارا بے اولادَن ژوٚٹ۔ خۄداوندِ کریٖم اَسہِ تھٲیزِ، سانٮ۪ن دِلَن منٛز تھٲیزِ شوق رب العالمین، اَسہِ تھٲیزِ سون محبت تھٲیزِ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سۭتۍ۔ وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين۔ اَدٕ حظ، شُکریہ جناب۔